পয়লায় শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘর মুখ্য এডমিন মানস সিংহ, বারো ভারতর আর আর গিরিগিথানি, বাংলাদেশত প্রভাস সিংহ গিরকর থাকাত জানাউরি এসারে হবা থৌরাং এহার কাজে। দূরি দূরিত্ত হুন্তারা বৈষ্ণব গিরিগিথানি হাবিরে হমা জাগিয়া মি রঞ্জিত কুমার সিংহ আজি গীতার দশম অধ্যায়র শ্লোক নং 31-এত্ত 40 পেয়া পাঠ বারো ব্যাখ্যা করতৌ। কোনো ভুল ত্রুটি ইলে ক্ষমা করে দিবা। ॐ पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारते अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीमष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनु सन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। नमोऽस्तु ते व्यास विशालबुद्धे फुल्लारविन्दायतपत्रनेत्र येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। प्रपन्नपारिजाताय तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकीपरमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। भीष्मद्रोणतटा जयद्रथजला गान्धारनीलोत्पला शल्यग्राहवती कृपेण वहनी कर्णेन वेलाकुला। अश्वत्थामविकर्णघोरमकरा दुर्योधनावर्तिनी सोत्तीर्णा खलु पाण्डवै रणनदी कैवर्तकः केशवः। पाराशर्यवचः सरोजममलं गीतार्थगन्धोत्कटं नानाख्यानककेसरं हरिकथासम्बोधनाबोधितम्। लोके सज्जनषट्पदैरहरहः पेपीयमानं मुदा भूयाद् भारतपङ्कजं कलिमलप्रध्वंसि नः श्रेयसे। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं चैव ततो जयमुदीरयेत्। व्यासं वसिष्ठनप्तारं शक्तेः पौत्रमकल्मषं पराशरात्मजं वन्दे शुकतातं तपोनिधिम्। व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मविदये वासिष्ठाय नमो नमः। अचतुर्वदनो ब्रह्मा द्विबाहुरपरो हरिः अभाललोचनः शम्भुर्भगवान् बादरायणः। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, মি 31 নম্বর শ্লোকে তুরি 40 নম্বর শ্লোক এহাত খানি ব্যাখ্যা করতৌ। হাবি মনোযোগ দিয়া হুনে দিবান বুলিয়া ভক্ত হাবির চরণে ভক্তি কাতর। पवनः पवतामस्मि रामः शस्त्रभृतामहम्। झषाणां मकरश्चास्मि स्रोतसामस्मि जाह्नवी। এন্তি কিহানি এতা কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, বেদবিদ যেতা আছি, তার মধ্যে বায়ু, শস্ত্রধারীগণের মধ্যে আছেগো শ্রীরামচন্দ্র প্রভু। এবং মৎস্যগণের মধ্যে আছেগো মকর। এসা করিয়া, নদী, যেতা নদী আছে তার মধ্যে আছেন কুঙ্গান জাহ্নবী, গঙ্গা। এসা করিয়া কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन। अध्यात्मविद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्। তে এহানতে কিহান ইসেতা, কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, এর মাঝে হে অর্জুন, সৃষ্ট যেতা পদার্থ আছেতা, আদি তো আছেতা, মধ্য, আহাত্তরি অন্ত, এর মধ্যে উৎপত্তি, স্থিতি, প্রলয়, এতার মধ্যে আছেগো জগদীশ্বর গোবিন্দ কৃষ্ণ, প্রভুয়ে মাতের মি নিজে আসুগো বুলে। বিদ্যা সমূহের মধ্যে মি আত্মবিদ্যা বা ব্রহ্মবিদ্যা। আর তো তার্কিক, যেতা তর্ক করতারা, তার্কিকতার মধ্যে মি বাদ, এহানও প্রভুয়ে মাতের তা নিজে। কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, অক্ষরাণামকারোঽস্মি দ্বন্দ্বঃ সামাসিকস্য চ। অহমেবাক্ষয়ঃ কালো ধাতাহং বিশ্বতোমুখঃ। এর মাঝে কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, বিশ্বতোমুখ এহান ইলতাই চতুর্দিকে মুখ বিশিষ্ট, যেমন ধাতা ব্রহ্মা, আহাত্তরি সর্বকর্ম ফল বিধাতা জগদীশ্বর গোবিন্দ কৃষ্ণ। আর তে, ওর মাঝে কিহান, অক্ষর যেতা আছে তার মধ্যে মি অকার বুলের প্রভুয়ে। আর তো সমাস, ওর মধ্যে মি দ্বন্দ্ব বুলে মাতের। আর তো অক্ষর, অতার মধ্যে মাতেরতা মি কাল স্বরূপ। আর তো মি সব সময় কর্মফলতার বিধান কর্তাগো বুলে প্রভু তা নিজে মাতের। মৃত্যুঃ সর্বহরশ্চাহমুদ্ভবশ্চ ভবিষ্যতাম্। কীর্তিঃ শ্রীর্বাক্ চ নারীণাং স্মৃতির্মেধা ধৃতিঃ ক্ষমা। তো এহানতে কিহান মাতেরতা, কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, এই যে সংহর্তা মধ্যে প্রভু মাতের মি সর্বসংহারক মৃত্যু, আহাত্তরি ভবিষ্য যেতা প্রাণী আছি, অতার মধ্যে মি উদ্ভব স্বরূপ বুলের। তো নারী, ইমাই বিলে তার মধ্যে মি কীর্তি, শ্রী, বাক, স্মৃতি, মেধা, ধৃতি, ক্ষমা। এতা হাবি দেবতা স্বরূপ এবং এতা হাবি মোর বিভূতি বুলিয়া প্রভুয়ে মাতের। তে কীর্তি, লক্ষ্মী, ধৃতি, সেবা, পুষ্টি, শ্রদ্ধা, ক্রিয়া, বুদ্ধি, লজ্জা, মতি, এতা 10 কন্যার ধর্মের লগে এতা বিবাহ অরতা। বৃহৎসাম তথা সাম্নাং গায়ত্রী ছন্দসামহম্। মাসানাং মার্গশীর্ষোঽহমৃতূনাং কুসুমাকরঃ। এতে কিহান মাতেরতা, কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, মি সামবেদোক্ত মন্ত্র যেতা আছে ওতা হাবির মধ্যে মি বৃহৎ সাম বুলের। আর তো ছন্দ বিশিষ্ট যেতা মন্ত্র আছে, ওতার মধ্যে মি গায়ত্রী বুলিয়া প্রভু মাতের। তে মি বৈশাখাদি 12 মাস, আমার বৈশাখাদি ধরিয়া 12 মাস, এহার মধ্যে 12 মাহার মধ্যে অগ্রহায়ণ মাস অহান ইলতাই হাবিত্ত মাহাহান। আর তো যেতা ঋতু আছে, ঋতুতার মধ্যে হাবিত্ত হবাহান কিসারান, বসন্ত ঋতুহান। বসন্ত ঋতুহান ফাল্গুন, চৈত্র মাস বুলরাং মাহানিত আমার ঋতুহান আছে। দ্যূতং ছলয়তামস্মি তেজস্তেজস্বিনামহম্। জয়োঽস্মি ব্যবসায়োঽস্মি সত্ত্বং সত্ত্ববতামহম্। এতে কিহান মাতেরতা, কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, মি বঞ্চনাকারী, যেতা হবানেই কাম করতারা, আগর ক্ষতি করেদিতারা, অতার মি দ্যূতক্রীড়াগো। আর তো মি তেজস্বীগণের তেজ মাতের, বিজয়ী পুরুষের জয়, উদ্যোগী পুরুষের উদ্যম, সাত্ত্বিক পুরুষের সত্ত্বগুণ। যেতা তা যেহান জগতে আর চলতে গেলে আমার এসব জিনিস আমার মধ্যে বিরাজমানই আছে। কারণ আমি খেয়াল করিয়া চলানি থকিব। বৃষ্ণীনাং বাসুদেবোঽস্মি পাণ্ডবানাং ধনঞ্জয়ঃ। মুনীনামপ্যহং ব্যাসঃ কবীনামুশনা কবিঃ। দণ্ডো দময়তামস্মি নীতিরস্মি জিগীষতাম্। মৌনং চৈবাস্মি গুহ্যানাং জ্ঞানং জ্ঞানবতামহম্। এতে কিহান মাতের কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, প্রভু মাতেরতা মি বৃষ্ণি বংশী যেতা আসি, অতার মধ্যে মি শ্রীকৃষ্ণ মিহে। আর তো পাণ্ডব, পঞ্চপাণ্ডব, এতার মধ্যে মাতেরতা প্রভু মাতেরতা মি ধনঞ্জয়। মুনিগণের মধ্যে মি ব্যাস বুলিয়া মাতের। যত মুনি ঋষি আসি, অতার মধ্যে মি ব্যাস। আর তো কবিগণের, কবি অতার মধ্যে মি আসুগ শুক্রাচার্য, এন প্রভু এতা নিজে মাতের। অতএব কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, আর তে মি প্রভু মাতেরতা মি শাসনকর্তৃগণের দণ্ড, জয়েচ্ছু যেতা ব্যক্তি আসি, অতার মধ্যে মি সামাদি নীতি। গুহ্য বিষয়ের মধ্যে মৌন এবং জ্ঞানীগণের মধ্যে মি জ্ঞান। এহানও প্রভু এতা নিজে মাতের। মি দণ্ড, সামাদি নীতি, আতুরি মৌন, জ্ঞান। এতাও মিহে বুলিয়া। কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, যচ্চাপি সর্বভূতানাং বীজং তদহমর্জুন। ন তদস্তি বিনা যৎ স্যান্ময়া ভূতং চরাচরম্। এতে কিহান মাতের হে তা অর্জুন, সর্বভূতে যেতা এতা আসে বীজস্বরূপ, ও বীজ তাও মিহে। আর মি ব্যতীত যেতা উদ্ভূত যে বিষয় আছে চরাচর যেতা অর এমন পদার্থ এহাত নেই, এ সংসারে আর নেই বুলিয়া প্রভু এতা নিজে মাতের। নান্তোঽস্তি মম দিব্যানাং বিভূতীনাং পরন্তপ। এষ তূদ্দেশতঃ প্রোক্তো বিভূতের্বিস্তরো ময়া। তয়া হে পরন্তপ, মোর দিব্য বিভূতির অন্ত নেই। মোর যত বিভূতি আছে, তার অন্ত নেই, সীমা নেই। তা গণেও তি গণে নুয়ারবে। মি যেতা কিছু বিভূতি আছে, এতা মি বিস্তার মাতুরি, অতা বিভূতি অতা হাবি সংক্ষেপে, অতা দিগদর্শন মাত্র। অতএব কৃষ্ণ মানে ভক্তবৃন্দ, এহাতেই মোর আজি বিভূতি যোগ, দশম অধ্যায় যে বিভূতি যোগের যে মোর পাঠখানা আছিল, মি এহাতই লই করলু যে আমার সমাজর অমর ব্যক্তিত্ব পুণ্ডরীকাক্ষ শর্মা, শ্রীল ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুর, গীতিস্বামী গোকুলানন্দ সহ যে যে গিরিগিথানি সমাজ এহার ধর্ম কর্ম বিস্তারে কাম করিয়া গিয়াছিগা, তাঙরে স্মরণ করুরি, হমাকাত করুরি। আহিতারা নুয়া প্রজন্মরাং আমার ধর্ম, কর্ম বারো সংস্কৃতি এহান মিলকরানির ক্ষেত্রে সংঘ এগ হবা করে কাম করিয়া যিতারাগা, তাঙরে আমি পাংলাক করানি থকিব। নানান লামেও এতহান ধরিয়া হুনে দিলাং গিরিগিথানি হাব্বিরে বারো হমাকাত করিয়া আজিকা এহাত মোর পাঠ এহান লম করলু। হাবিরে নমস্কার।